Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua maeke he Fakatufono ke feleveia mo e matakau nei kua amanaki ke o atu ai ki Falani, ke lata mo e fakamanatuaga 100 tau he felakutaki fakamua he lalolagi. Fakatumau e tau gahua he matakau Oma Tafuā mo e falu tau pulotu ne kua lagomatai ke he tau kumikumiaga mo e levekiaga he tau manu tafuā ka hoko mai ke he tau vala tahi a Niue. Fakahoko ai e tau fakatutalaaga ke lata mo e taha matafakatufono fakalatalata mo e tau puipuiaga he tau tagata ki loto he magafaoa. Amanaki ke taute ai e taha kumikumiaga ke he tau vala kelekele he motu mo e tau puhala gahua fonua. Kua feleveia e Matua Palemia mo lautolu e tau hukui ne kua amanaki ke o atu ai ki Falani, ke lata mo e tau fakamanatuaga he tau kautau ne kua o atu ai ke he felakutaki fakamua he lalolagi. Ko e mataulu he tau nei ne fai fakailoaaga mai he matakau he tau kautau liliu mai, ke lata mo e amanakiaga ke fai matakau ke hukui e motu, mo e kua kamata ai he magaaho ia ke fifili ke igatia e maaga mo e fai hukui. Pete ni kua vihuvihu e tau fakaholoaga mua atu ki a lautolu ne kua fifili. Ko e falu tau au ne kua matutaki fakamitaki ke he tau maaga, ka e fifili falu mai ni he tau magafaoa he tau kautau. Tokoua foki e tau fanau aoga tokoluga ne kua fakamau ai ke o atu fakalataha mo e matakau, taha he tau tama aoga nei, ko ia ne kautū ai ke he fakamatalaaga fetoko. Ti pihia foki mo e taha tama aoga ne kua fano ai ke hukui e tau fuata. To kamata ai e fenoga ha lautolu mai i Belgium, mo e matutaki atu ai ke he taha vala he motu ko Falani ke he faahi tokelau. Ne ha i ai foki, po ke iloa mai, ko e matakavi ne tanu hifo ai tokoua e kautau Niue ki ai. Amanaki foki ke kau fakalataha a lautolu mo e matakau ha Niu Silani ke o atu ai ki Somme, mo e fakaoti ai ki Hornchurch, ko e matakavi ia ne tanu hifo foki tokofā e kautau ha Niue. Amanaki e matakau nei ke tuku fenoga ai ke he aho 6 ia Sepetema. Kua liliu mai tuai e taha matakau ne kua fa mahani ke taute e tau kumikumiaga ke he tau manu tafuā ne kua hoko mai ke he tau vala tahi he motu, mo e kua gahua fakalataha ai mo e matakau Oma Tafuā. Ko e tau kumikumiaga nei ne kua fai magaaho he fae lali ke iloa fakalaulahi e tau puhala ne kua hoko mai e tau tafuā nei, tau kakano ne kua o mai ai mo e fanau ai e tau punua ha lautolu to liliu atu ai ke he matakavi he Antarctic ne o mai ai. Talahau e takitaki he Oma Tafuā ko Fiafia Rex, lahi e fakaaue ha kua maeke ai ke moua falu a tau lagomataiaga tupe mai he taha matakau ko e Tofia Niue, ke maeke ha lautolu a matakau ke hohoko mai mo e fakatumau e tau kumikumiaga, pihia foki mo e tau fakaakoaga fakalaulahi ma e tau fanau aoga, mo e tau tagata he motu. Ko e afiafi neafi ne kua maeke a lautolu ke fai fakakiteaga po ke fakatātā ke he falu a tau mena ne kua moua mai he tau kumikumiaga nei, mo e tufatufa foki e tau lotomatala, mo e tau fakamaamaaga ke he mahuiga he matagahua, ke puipui mo e leveki e tau manu tafuā. Lahi foki e fakaaue ha lautolu ke he tau tagata ne kua foaki atu e tau koloa, pihia foki ni mo e tau vaka toga tau lā, mo e tau poti, ke maeke ai e matakau nei ke o atu ai ki moana, mo e poki e tau ata, tapaki ai e tau leo he tau tafuā, mo e kitekite foki e tau mahani he tau tafuā, mo e tau mena ne kua nonofo ki ai. Kua pehē mai taha he tau fanau aoga ne kua maeke ke hoko atu, mo e onoono fakataha, to lahi e mahuiga he tau matagahua pehē nei ke lata mo e tau fakaakoaga. Ko e laki a mautolu hanei he kitia e mautolu e calf whale hanei, mo e experience foki ke gahua ha lautolu ka taute, tuga e fanogonogo ke he leo he tau tafuā, mo e how they breed, mo e tau nai he kau, why ko e nai tau reason e kau ne o mai ke he tau Pacific Islands foki. Mo e interesting lahi foki e nā mautolu hanei he fiafia hanei ke fakakite mai ki a mautolu e tau, ke tell e tau difference e tau tafuā nei, tau breed mena he kau mo e ke gahua foki ha lautolu ne fa taute atu ke he moana. Amanaki e matakau nei ke fai fakatātā foki ke he afiafi Aho Tapu, ke he Scenic Matavai, mo e manako a lautolu ke hoko atu ai e tau tagata, mua atu ke he tau tagata nonofo motu ke iloa falu tau mena mahuiga ne kua maeke, po ke moua mai, tali mai he kamata e tau kumikumiaga ha lautolu. Ko e faahi tapu nei ne kua liu fai fakatutalaaga ke he taha matafakatufono fakalatalata ke lata mo e tau puipuiaga he tau tagata ki loto he tau magafaoa. Ne kamata e tau fakatutalaaga nei ke he mahina ha Me he tau kua mole, mo e nākai ko e mena foou. Ha kua maeke ke matutaki mai he falu tau fakatokaaga i lalo hifo he taha pepa matafakatufono ne iloa fakaperitania ko e Gender Policy, pihia foki mo e Family Law Code. Kua moua e tau lagomataiaga mai he matakau SPC ke liu fai onoonoaga ke he tau matafakatufono kehekehe he motu, mo e fai talahauaga ke he tau magafaoa, mo e tuku mo e pata fakalataha ke he taha e matafakatufono. Ko e kakano he magafaoa ne putoia ki loto he matafakatufono nei, ko e hoana mo e taane, po ko laua ne nonofo a nākai la mau ia, mo e tau fanau ne ha ha ke he kaina ia. Ti nākai totou e tau mamatua tupuna, po ko lautolu outside, i fafo he magafaoa ia. Ti ko e matua taane, matua fifine, mo e tau fanau, ko e tau puipuiaga ke lata mo lautolu ia ni. Ha i ai mo ia e tau puipuiaga ke lata mo e tau mau hoana, mau taane, mo e kaeke kua fia manako e taane mo e hoana ke mavehevehe, ha i ai e tau puhala ke lata mo e fakaholoaga pihia. Ha i ai foki ni e tau puipuiaga ke lata mo e tau fanau, kaeke kua fai lekua ke he tau fanau i loto he magafaoa, ke he magafaoa ia ni. Ha i ai e tau puipuiaga, ha i ai e tau fakahala. Ha i ai foki ni e ha mautolu onoonoaga ke he tau lekua hoana mo e taane. Kaeke ni ha kua keli he taane e hoana, po ke keli he hoana e taane, ha i ai e tau puipuiaga mo e tau fakahala, e lata mo e tau fakaholoaga pihia, po ke tau fekau pihia. Ha i ai e matafakatufono ai mogonei ha tautolu, ai fakamahino ko e mau e tagata taane mo e tagata fifine. Maeke ke tau mau ka ha, taki ua e tagata. Ka e ai pehē fakamahino mai ko e tagata taane mo e tagata fifine. Ti ka e magaaho nei, kua fakamahino e mautolu ko e taane ni mo e fifine. Ai, nākai maeke tuga e ne fakamaama mai ko e. Ha i ai foki ni taha puipuiaga ne onoono a mautolu ki ai, ha ko e mena, ko e matafakatufono ha tautolu he magaaho nei, fakaatā e tau tama fifine 15 e tau ke tau mau, ke fai taane. Ka ko e tau tama taane, 18 e tau ha lautolu, to maeke a lautolu ke mau. Ti ko e ha mautolu a hikiaga, po ke fakafoouaga he matafakatufono ia, ko e lagaki ua. Ko e ha mautolu manako ia. Lagaki ua ni e tama fifine, ke 18 e tau, ke fakatatai mo e tama taane. To maeke loa ke tau mau. Ko e lakaaga ke ua aki a nei ne kua maeke he tau pulotu nei, ke ta mai e matafakatufono fakalatalata nei ke kitia, ko e fēfē e onoonoaga he tau matakau he motu, ko e heigoa e tau mena ne kua lata ke hiki. Kua kitia ai foki e omoiaga he tau faahi gahua kehekehe ne kua fakalataha atu ke he tau fakatutalaaga, ke lali ke talaga taha matafakatufono, ke fakamalolō aki e tau levekiaga, ke he tau tagata ki loto he tau magafaoa. Ko e faahi he tau leoleo, ko lautolu taha ne uiina e mautolu, ha i ai foki a lautolu e tau iki fakafili, ha ko lautolu ka fakagahua e tau fakahala ne ha ha ki loto he matafakatufono nei, ha i ai foki ni e tau pulotu ne kua gahua ki loto he faahi fakafili, ha i ai faahi malolō tino, ha i ai foki ni falu ne uiina e mautolu mai he tau village council, tau takitaki maaga, pihia foki ni mo e tau matua ekepule, ka e mua atu ki a lautolu i loto he Bills Committee, ha ko lautolu ne lata ke fai maamaaga ke he matafakatufono nei, to maeke ka hake ke talia e lautolu i loto he Fono Ekepule. Hane gahua fakatikitiki a lautolu ke fakamaopoopo e tau talahauaga mai he tau fakatutalaaga, to kitia foki ko e fiha e leva to hoko atu ai e matafakatufono fakalatalata nei ke he Fono Ekepule ke moua ai e taha taliaaga mo e fakamooli ke fakagahua. Ha ha i Niue he magaaho nei taha pulotu ko Doctor Shane Tutua ne kua hoko mai ke fakatutala mo e fefolafolaaki falu a tau manatu hagaao ia ke he tau puhala fakaaoga e kelekele mo tō aki e tau mena kehekehe. Fakamahino ni haana a folafolaaga ke he puhala tāvili mo e fakaaoga e fonua ke he puhala fakatētē moko. Ha kua mailoga ko e puhala ia ne kua liga lata mo e tau matagi kua hikihiki fano ke he lalolagi he vahā nei. Manako e pulotu nei ke mailoga he tau tagata gahua fonua he motu ke loto matala mo e talia e tau puhala fakatētē moko nei, ha kua maeke he puhala nei ke taofi e malona po ke moumou noa e tau fonua, ti mule lahi to liu ke talumelie mitaki, ke aua neke malona mo e galo e huhua he kelekele, ka nākai mailoga ke leveki atu ki ai. To o atu ai a lautolu ke he tau maala takitaha ke kitia mo e fakakite ai e Shane Tutua falu a tau puhala gahua fonua ke muitua ki ai ke he 2 e tau. Mo e fakamau e tau kehekeheaga ke he falu a lakaaga foki, hagaao ni ke he tau puhala ke tāvili mo e fakaaoga e kelekele Niue, ke papale atu ke he hikihikiaga matagi. Talahau mai he taha tagata gahua fonua ne fakalataha atu ke he fakafetuiaga nei, to fai kehe ka moua mai, ka fakaaoga e puhala fakatētē moko. Ha kua maeke ke tātānaki e tau fua loga, mo e nākai malona lahi e tau vao. Ti mua atu, ha ko e mena ai fai lagomatai mai fafo, ke fakamoui olaola ke he tau koloa ka tō ai, ti nākai fai vaikona ka fakaaoga, mo keli aki foki e tau pupu. Fakaoti mai hinei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ke liliu ni ke feleveia pehē nei foki ke he faahi tapu ka hau. Nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.